आकड़िता लेलेन तोहचिकुनु, सियुं रोजकुनाल आकड़ी तुंगवली इत्तलुंदी कार्यक्रमो बोना बहन गाव गड़तगा मंता अहन तुंगंत। अनि पुन्नकुन नेटी बतल के मड़ितेके नेंड मावा अकें कदिंकुम सूर्यवंशी राजगोंड नगा नेंडु अंटित रोजने सतयुग नगा देवलुम मत्ता, देवलुम नटेम नगा पोरपाटर दने गावा पहंडी कुपार लिंगाल यादितल पेंक टेंड तरसके मावोर आदिवासितगा मावा अकिम कदिंकुम सूर्यवंशी राजगोंडनोर गुरु आंदुर पहंडी कुपार लिंगाल, जंगुवेन रायताड़। अनि मावा कुल देवता, मावा पेरसा पेन, मावा रोता पेन, मावा पेरसा पेन, मावा पिड़ीते मावु राजी तादुर अक्को काको ईनु मंदान, तदेन लासी पुन्नकुन नेटी गुरु पूजा इंजेके तुंगंतेर। दुसरुर गिर तुंगंतेर। तदेन लासी पुन्नकुन नेटी मरटू पहांडी कुपार लिंगाना, आनी जंगुबाईना, पेरसा पेंदा, ईन डिवे निरुसी सिकुनु अंटितकु पाल किरी कियवाल मंदंता, नारेल वोहवाल, पाशम। पाल किरी म्हणजे पाल वाटवाल, पाल नेई वाटवाल, पाल देने पेरेक उस्ता पेरेकना निवोदु ईन कीमड़। आनी बेरेंकाय वकने पूजा कीसी माक बेये बाबाल मंदनिर ते ऊरांगिर काल करना, आजी तादुरांग काल करना। बोनुर सेल्लुर ऊर बेरेंकी बोरे नाटे यजमानी पाटलाल देवरी मंदनुर तेर कलिवाल तुंगवाल, बेटे मायवाल, समदिरकुने हसी खुशी ते बेल फूल दे बाई सादरी पुन्नक नगा तुंगवाल, इदे आकड़िता पुन्नक नगा ईन तुंगवाल ईतल पूजा मनंता। अदेन लासी पुन्नकुन नेटी तुंगतेके मात्रम इद पूजा कंपलसरी मावुर कीसेक सोत्तेके ऊर महान, ऊर मावुर गुरुर आंदिर, माक सरी मार्ग देवलुम नगा सरी तोहतेर ऊर आंदिर। आनी माक 9 महीना 9 दिवस गड़े गटका नेरुसीसी कुन माकुन गुरु बुद्धि वेहतेर मावुर जलमा गुरु आनी काशी गंगा बेये बाबाल आंदिर। ते ऊरा गिर पूजा कियाना आनी बेरेंक ऊरा गिर आशीर्वाद येतना। ते मावा बद्दे गिर काम, विद्या मंदर, आरोग्य मंदर, मावा बद्दे गिरे मावा वायवाल पीड़ितुन कांडीर पेकीकुन चोकोट मनंता। बाई सादरी बगा गिर सोत्तेके बद्दे काम गिरे सुख शांति ते मावा काम आंता, कादगा सापुरुं वकने सोनवाल वायवाल, मंची आलोचनते इद कीतनेटी मावूर साड़ा कांडीर गिरे मुन्ने बाई चोकोट आंतेर। आनी विद्या परंगाई, आरोग्यम गाई, इदेन गिर मरट मरुंग वकने कियाना। इद तोत्तले वाता आंदु, वासेक वासेक मरट मरुंगताट। बत्ती इदु गुरु पूजा म्हणजे बैटा गुरु आंदु। ते मावूर गुरुर ऊर आंदिर। तदेन लासी इद गिर पूजा कीकीट ते बाई चोकोट आयर इंजेके मीकुन विनंती की।